ब्लॉक ईंटा ला लेके आबे बेटा। अरे ए बुढ़ऊ, मोला बेटा ओटा झन कहे कर डोकरा, मोर दिमाग खराब हो जाही फेर। अरे बेटा, जल्दी जल्दी काम करबो, तहां काल विश्वकर्मा पूजा मनाबो रे, जल्दी जल्दी बुता ल कर रे, दीवाल ल उठा दिन, जा ब्लॉक ईंटा ल लेके आबे। फेर बेटा ओटा कहे मोला, मोर दाई ह तोर डौकी हे का? बेटा कहात हस, फेर दिमाग खराब मत कर तैं डोकरा। ले बेटा ओटा नहीं कहांव मैं, हाँ, अब मैं तोला आज ले हीरो कहिहां, जा सलमान खान, जा आमिर खान, जा अक्षय कुमार, चश्मा वाला हीरो, जा ईंटा लेके आबे जा। हाँ, इसने कहिबे त मोला बने लागथे जी, अब मोर दिल ह गार्डन गार्डन हो गे, अब जेती भेजबे तेती मैं चल देहां जी। ले जा बेटा, ईंटा लेके आबे। अब एक दीवाल उठाए बिना आज जान नहीं, कल विश्वकर्मा पूजा, पूरा काम ला खत्म करके मस्त विश्वकर्मा भगवान के पूजा आरती करबो। त विश्वकर्मा पूजा मा काय काय प्रसाद चढ़ाथे गा बाबा? नरियर, सुपारी अउ केरा मुसब्बी ला चढ़ाथे, अउ काला चढ़ाही? तोला कतेक दिन होए हे मिस्त्री सीखे बाबा, महू ला सिखोबे का मिस्त्री? मैं लेबर काम करथों त मोला अच्छा नहीं लागे। ते मोर हर बात ला मानत रह, तोला बहुत जल्दी मिस्त्री सिखो देहां। मिस्त्री सीखना तो बाएं हाथ के खेल हे जी। वो दे ठेकेदार आवत हे, अउ देखही त कइही खड़े हे मन, अउ खड़े खड़े बहस करत हे कहिके, मैं जात हौं ईंटा लाने। सही में ठेकेदार आत हे रे, जा जल्दी लेके आबे ईंटा ला, हमन खड़े खड़े सही में बहस करत हन, वो देख जाही त गारी दिही। अउ खड़े खड़े बहस करत रह डोकरा, अब आही त तोही ल चिल्लाही, हमर का हे, हम तो जात हन ईंटा लाने। जा तो जा सलमान खान, जल्दी लेके आ, मसाला ईंटा दुनो धर के आबे। ले जात हन त मैं हा, अब्बड़ बेरा मा हा, एक दू घंटा लग जाही, मोला कस के बाही डर लागत हे। कैसे जी, अब तोरे मर्जी काम करे हा, तुमन खड़े खड़े बहस करत रहा काय? अउ वो टूरा कहाँ हे? वो टूरा हा ईंटा अउ मसाला लेहे गे हे ठेकेदार साहब, अउ बहस नहीं करत रहेन हमन खड़े खड़े, वो विश्वकर्मा पूजा के तैयारी करत रहेन, सोई ल गोठियात रहेन। मने करत रहा विश्वकर्मा पूजा के तैयारी करत रहा, लेकिन ये दीवाल ला जल्दी उठावा, अउ काल सुबह मोर करा पैसा ले जा, मस्त विश्वकर्मा पूजा मनाहा जी। हव ठेकेदार साहब, हव ठेकेदार साहब, वो टूरा हा ईंटा अउ मसाला ल लेके आही, त फटाफट मैं शुरू कर देता हूँ। ले मैं जात हूँ, तो अगला ला मैं अउ देखिहां, कैसना बुता करत हे ते मन ला। ये टूरा हा अभी नहीं आत हे, एक दू घंटा हो गे तभो ले, का करत हे टूरा हा साले हा? अब मोला एती गारी खवाही, ये दीवाल ला आज उठा के देना है, नहीं तो पैसा कौड़ी हमन ला काल के डेट में विश्वकर्मा पूजा। अरे, अतका बेर ले, साले तोला ईंटा घलो नहीं मिलिस, मसाला नहीं मिलिस, एक दू घंटा हो गे तोला देखत देखत। मैं हा दुकान गए रहे बाबा, त दुकान ह नहीं खुले रहिस मसाला लेहां कहिके, अउ मसाला नहीं मिलिस ना, त ईंटा भट्ठा गए रहे, त ईंटा भट्ठा में एको ठा ईंटा नहीं मिलिस, त खाली हाथ आत हौं, काय करांव? अरे साले चोर, इसने जजवा लेबर पाए हन मैं हा, मोर तो भट्ठा बैठ जाही, मोला गारी खवाबे त ठेकेदार करा। मोला गारी वारी झन देत रह डोकरा, अब मैं दुकान गए रहे त मोर का गलती हे, वो मसाला लेहे गए रहे, अब भट्ठा गए रहे, ईंटा लेहे ला, तोरे एक नाले के मैं गए रहे, अब मोला गारी देत हस? तोला गारी एकर नाले के देत हंव, ते मसाला ला काय करबे? खाए के मसाला थोड़ी मंगाए हंव मैं हा, रेता अउ सीमेंट ला मिला के मसाला बनाथे, तेला मंगाए रहे। अउ तोला भट्ठा जाए के का जरूरत रहिस हे? भट्ठा के सामान ह तो ई करा आ गे हे, तो ओही करा के ले दू ठन उठा के लाए रहते। मैं नहीं जानंव मसाला वसाला के कारोबार ला, अब मैं जात हंव घर। अब लेबर ह भाग गे त महू जात हंव घर, अउ काल मैं विश्वकर्मा पूजा के तैयारी करहूँ। पूजा कर ले रे टूरा, काम ला छोड़ के भागत आ गे, मोरो रोजी नुकसान कर दे हे साले चोर। ले बाबा, गलती हो गे, महू ह मिस्त्री सीखिहां, महू ला बढ़िया सिखोबे, अब विश्वकर्मा भगवान के पूजा करबो, चल दुनो कोई। जय विश्वकर्मा भगवान, आप मन के सेवा ला हमन सदा दिन इसने करते रहिन। हाँ, हमन ला बढ़िया बढ़िया दिमाग देवा, हाथ ला बढ़िया मस्त रखा। तहूँ कह ना रे, मैं कहात हौं तैसने कह, मोला मिस्त्री सिखो दे विश्वकर्मा भगवान, ऐसे कहिके आशीर्वाद ले। जय विश्वकर्मा भगवान, मोला ये डोकरा ले बड़े मिस्त्री बना दे विश्वकर्मा भगवान, मैं आप मन के पाँव परत हौं। बनाही बेटा बनाही, विश्वकर्मा भगवान ह तोला मिस्त्री रे, बढ़िया दिमाग लगा के ना मिस्त्री के काम ला देखत रहे कर अउ करे कर। अउ अगरबत्ती ल कोन मेर खोचंव बाबा? वो नीचे भुइयां मढ़ा ना रे, तीर मा रे, विश्वकर्मा भगवान के तीर मा। जय विश्वकर्मा भगवान, हमन ला आशीर्वाद देवा। जय विश्वकर्मा भगवान, मोला बहुत बड़े मिस्त्री बना दे। हाँ तो जय जोहार संगवारी हो, हमर वीडियो कैसे लगिस विश्वकर्मा भगवान के, हाँ, कमेंट में लिख के बताहा। अउ चैनल में नया आए होहा त लाइक, सब्सक्राइब अउ शेयर जरूर करिहा। धन्यवाद।